माक बत्ताई टुट्टी सेले, भगवंतल सीले तयार मंता। सीताये, इंग सीले तयार सीले, सीताई माक। मती मा बुद्धितुन मरट सामली कीसी वोयाना। इचुड़े चिद्दु। इने मुने गिरे सत्संगना कार्यक्रम कीसेर सोंटु, केंचेर सोंटु, मरटु, खूब उइसरा तटिंजर कदीन इनमटु, खूब उइसरा तटिंजर इनमटु। उइसरा आयोल उंडे वेल्ले मंता, वेल्ले खतत अरवल मंता, उंडे वेल्ले पेरसा पाटा मंता, वेसुड़ी मंता, नन सारू एड़ू सालकु केंचेर केंचेर मंजे गिर उंडे पूना पूना पुटसेरेन मंता सुड़ट। उंडे पूना पूनंगु पुटसेरेन मंता। पूना पूननुन केंजंतना इचुड़ी चिद्दु। नेड़ पेद्दलकु पाटलली रिचो वेलेटिर वातिड़ चोकोटना कोयांदु। उंडे उंडे मुन्ने मीवा मीवा नाहकुन गिर आन पीसी सोड़ियाना। ऊरकुन गी चोकोट कीले तयार आयाना। ऊरकुन गिरे उंदी पद्धति तग तरले तयार आयाना। इदु मीवा गिर जिम्मेदारी। नाटे देवर ऊर मंतेरते समझे मायन लासी समझी कियन लासी उर्गी बाईक दादली प्रयत्न कियना। रिकमना जगड़ा नार नाटुन रोप, रिकमना चाहड़ी, ओर आंदुर वेर आयोर इनवलिक। इवेकुन समदिन सुटकियन इव कदिन वड़कवा, इव पंचायत के मनवा। बगटु पंचायत कीकोमु इतेक अद नाटे पंचायत सिलेरा, ईतल वायाना कोया। अहन पहजले मंता, अस्के अद नाटे, बारी येस बरकत नादे मयोम नादे मंता। जगड़ां कीतका मन सोड़ियंता, कहते, जगड़ां कीतका मन बगा सुड़ट, महाभारत ना जगड़ा कीतेर, बारिन तेरिन ती, जगड़ां कीते धनम बहन सोड़ियंता, येस बरकत बहन मनो इंजरी तेके, इदि समदिर कोड़की मंदन माकु। महाभारत ना जगड़ा कीते बचरो धन नष्ट माता, प्राणा नष्ट माता, इचोडुन केंची मिरट वड़के मान। रामायण तगा जगड़ा कीतेके बचरो प्राणा नष्टम जरकता, बचरो धनम सोड़िता, उर्क तिंदना, उर्क तिंजीकुन पहलवान तयार आयना, लड़ाई कियाना, सायना, इचोर धन नष्ट माता। ते जगड़ा नगा धन नष्टम नेड़गी मंता, रोन आड़ माड़सा जगड़ा कीते गिरे, अद रोन येस बरकत मनो। बोरो वेहानिर नीक नन येस बरकत हीन कीसी सीनतो नान कीसी सीनतो मती, कदिन वायो, ऊरी वीर सीदल आतिर, ते येस बरकत अगटले शुरू अंता।